Salama' kaboro' lako mintu' kombonganna Puang. Renungan harian Toraya allo totemo, Senin tanggal 5 Oktober 2020. Iatu kadanna Puang la tabasa lan mai bunga'na sura'na Rasulu' Petrus, pasala' 2 aya' 1 sae lako aya' 10. Dolo dio mai maikomi ta massambayang. Kadammi lan mai sura' madatummi la kibasa sia la kinannung allo totemo, o Puang. Passakkekan kima'din ma'perangi melo, sia umpogau'i lan allo katuoangki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Bunga'na sura'na Rasulu' Petrus pasala' 2 aya' 1 sae lako aya' 10. Iamoto rampananni tu mintu' kalando pa'duan sia mintu' sanda pakena sia kabelo pudukan, sia kamagallian sia mintu' pa'palele beko. Susi pia'-pia' mane dadi la susi dukakomi to ungkaduangi bumbungan massang, dikua anna ia mipolobo' landa' lako kasalamaran. Iake misa'dingmi kumua masokan tu Puang, iamo mipentireke'i, iamo tu batu tuo tonganna natibe tolino, apa passanganna Puang Matua ditonno' sia keangga'. La susi dukakomi batu tuo dibangun mendadi misa' banua mempenaa sia kombongan masallo'na tominaa. Dikua ammi pemalaran pesuru' mempenaa, tu naporai Puang Matua belanna Yesu Kristus. Belanna den disura' lan Sura' Madatu kumua, "Kutanan lan Sion tu batu petau, ditonno' sia keangga'." Na iatu to umparandanan dio kapatongananna, tae' anna la dipakasiri'. Iamoto iatu kamu ma'patonganna mipakeangga', apa iatu tang ma'patonganna napatu te kada iate. Iatu batu natibe pande, ia bangsiamo mendadi batu petau. Sia misa' batu katitodoan sia buntu batu ma'pamatana', tu nanii titodo tau iato, belanna tae' anna turu'i tu kadanna Puang Matua. Dilampakmo tu tau iato mai lako apa iato. Apa kamu te misa' rapu ditonno', misa' kombongan tominaa ma'parenta, misa' bangsa masallo', sangrapu tau missanna Puang Matua, kumua ammi pa'kaleleanni tu penggauran kapuanna Puang, tu untambaikomi tassu' lan mai kamalillinan mentama kamaseroan kalle-kalleanna. Iamotu kamu dolona tangia taunna, apa totemo taunnamo Puang Matua, tu dolona tang unnappa' kamamasean, apa totemo te dikamaseimo. Parandangan matoto', ba'tu dasar yang kuat, ono'na pa'basanta. Kombongan sallo'na Puang, iake la umbangunki' misa' bangunan banua, tantu didaka' tu inan melo la dinai umbangunni, kumua padang melo siaraka te, tae' siaraka namarapo ba'tu marawa tuan na senga'-senga'na. Susi duka to ke la dibangunni tantu dipemaranga duka tu la dinai unnoton parandangan, sia iate mai batu la dipake tantu didakaran tu batu matoto', belanna iatu parandangan iamo la nanai bendan banua dao. Parallu ditandai kumua, moi disangamo melo tu padang la dinai membanua sia melo garaganna tu banua la dibangun, apa tae' anna matoto' tu parandanganna, manassa tae' nasangapa anna sanggang. Lan Matius pasala' 7 aya' 26 sae lako aya' 27 dipasang tinti to baga tu to umpabendan banuanna dao to' kassi'. Pa'basanta umpamalesoi kumua, iatu Puang Yesu iamo batu petau, tu naparandanan Puang Matua lan tangnga-tangngana kombongan, tu sipatu la nanai bendan kombongan ba'tu taunna Puang Matua, anna matoto' bendanna, moi raka nabuda tu tau ussangai batu katitodoan, belanna sia sisala pa'poraianna tu pa'poraianna Puang Matua. Iatu untarimai sia umpopendadi batu petau ba'tu batu parandangan tu Puang Yesu, iamo digente' to ditambai lan mai kamalillinan mentama kamaseroan kalle-kalleanNa Puang Matua. Anna digente' misa' rapu ditonno', misa' kombongan to minaa ma'parenta, misa' bangsa masallo', sangrapu tau misanNa Puang Matua, anna pa'kaleleanni tu penggauran kapuanNa Puang. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang. Dipasangtintiki' batu tuo tu bendan dao parandangan matoto'. Iamotu Puang Yesu, belanna diomo mai kalena la dinai unnappa' kamamasean sia kamauparan, ke tontongki' manda' sia matoto' umpoparandanganni lan katuoanta. Sia la tontongki' ma'kurre sumanga' anna ditoyangan tu kaleta dio mai mintu' kakadakean, tu tang situru' pa'poraianNa Puang Matua. Amin. Mari kita berdoa. Kami bersyukur kepada-Mu pada hari ini, ya Tuhan, untuk kasih dan pemeliharaan-Mu yang terus kami alami. Kami bersyukur untuk firman-Mu. Kiranya menguatkan iman kami untuk menjadikan Yesus sebagai dasar kehidupan beriman kami, Juru Selamat kami. Kami bersyukur bersama dengan semua jemaat-Mu di Jemaat Rama yang menikmati berkat-Mu, yang bertemu dengan hari ulang tahun, sembuh dari sakit, merayakan ulang tahun pernikahan, dan menerima berkat-berkat lainnya. Kalau hari ini bersyukur, sempurnakanlah sukacita mereka. Jemaat-Mu yang bergumul karena sakit, baik dirawat di rumah sakit, Nyonya Yeti Yulis Yusuf, Saudara Herman Santoso, Bapak Herman Mangalo, Bapak Martin Patanda, dan juga yang dirawat di rumah, Nyonya Agustina Patongloan, Nyonya CH Dengen, Nenek Boko, Bapak Albertus Pongmasa, Bapak Yunus Mudin, Bapak Ter Andi Lolo, Bapak Yusuf Rante, Bapak Oni Lakbul Awal, Ibu Marta Baso, Michelle Osi Panggalo, Oma Keti, Nyonya Margareta Kobong, Bapak Karel Paranoan, Nyonya Ludia Kandola, Bapak Yusuf Dengen, Ibu JS Bane, Naftali Minna, Nyonya Hermin Bongga, Nyonya Yohana Bura, Nyonya Anton Tiwa, Nyonya Damaris Siri, Bapak Sugeng Prihatno, Nyonya Rita Sampebua, Nyonya Martin Bangalino, Nyonya Baharudin Dendang, Bapak Yakob Buang, Bapak Yohanes Sipi, Nyonya Peter Tena. Tuhan, Engkau kuatkan iman mereka, berkatilah proses pemulihan mereka dan karuniakanlah kesembuhan lebih baik dari hari ke sehari. Jemaat-Mu yang berduka, Tuhan, Engkau hiburkan. Yang bergumul karena berbagai persoalan kehidupan, Tuhan, Engkau melawat dan menopang mereka. Berkati pemberitaan Injil-Mu di seluruh dunia ini, berkati hamba-hamba-Mu yang terus memberitakan Injil-Mu. Berkati pekerjaan jemaat-Mu, karuniakanlah kekuatan, kesehatan, dan hikmat-Mu, dan berkat-berkat-Mu lewat pekerjaan dan usaha mereka. Berkati jemaat-Mu yang mencari pekerjaan, Tuhan, karuniakanlah pekerjaan pada waktunya. Berkati jemaat-Mu dalam rumah tangga mereka, karuniakanlah damai sejahtera-Mu. Berkati semua anak-anak kami dalam tumbuh kembang mereka, studi mereka, masa muda mereka, dalam menata masa depan mereka. Berkati proses pembangunan ruang serbaguna dan ruang sekolah minggu, kiranya terus berlangsung dengan baik. Berkati bangsa dan negara kami, pemerintah kami, aparat keamanan negara kami, TNI, Polri, dalam memimpin bangsa kami, terlebih dalam memutus mata rantai penyebaran COVID. Tuhan, Engkau berkati. Berkati dokter, perawat, semua medis dan para relawan dalam tugas kemanusiaan di tengah-tengah pandemi ini. Tuhan, Engkau berkati dan lindungi mereka. Bapa di dalam sorga, inilah kami anak-anak-Mu yang merendahkan diri, bersyukur memohon berkat-Mu, ampuni dosa kami. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin.